Heutunu, u Nem. Chairman pa kon pe ma first di. Birthday. Na ut le na ut na na ko yo. Thank you, thank you. Oh, dai nai lo, dai nai lo. Oh, an ne lo te na gai lo na, an ne te bang so. Dai nai lo. A bei matan kinek so ma. A bei matan. Sek kipu, sek kipu. Below 25 te ne, tang, a tang khat i wan. Abang tang khat. A kim khat ya wa te. Below 25 te tang khat ya. Heutunu, u Nem kha ham a ham ha hi. Ma, keyboard thak toh, a birthday lopna la, kisa khawm di sa mah lai. Ki hawm ta. Thank you. Lai khawm mo. Ana khol be wa, i ke khol kha vek nai lo e. Mial la phot. Ana khol lo. Keyboard le no, no. A ke khol lo. Keyboard le no. A keyboard bag zo no, no. Ne thi ta ya cha ma. He kini dua, keyboard thak toh la khat pe si. Wai chu. Ke ko ko min mo. Ke to so ma ki sang lo ni. Happy birthday to you, so hot dua cha den cha khat sa ka ni. A tang lo na om hia. Mo. Hmm. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Pa min len mo. Len. Ma. Tuna Heutunun kei hon pia ahi. A ti len tu ma. Ready? Kian la le kaki. Bang chin am dia, bang chin soi di. Happy birthday to you. Cha, ini na khutu cha. Na se mo in da le ka so so len bia. Hello, mai, tu ko dok ki don pai kya? Pai mau, hello, mai, hello, mai, ulang kang. Badok vek ko, badok vek ko. Kei hi cameraman ka hi. Kei cameraman. Hong dok lou di ka hi. Ka sang, ka cake kon dok sak di. Kaman da gue gue na baik gue wah. Ken one, two, three kon chi di o. Birthday nu phone pau lai. One, two, three, go. Happy birthday to you. Happy birthday to Helpunu. Happy birthday to you. Thank you all, thank you all. Welcome. Same to you, Jimmy. Wa ne ki Ha, niwa, niwa. Same to you, Jimmy. He, kok te zo ata sam sam in kila mai ni mo. Lime, lime. Heutunu. Toupan mo. Dam kum, dam sem thei di hon vua zo thei o. Amen. Zial in zial lo. Mo, ko la kon don ngam ki wa. Ko mo ka sing piu lim lim mai. He le lim di, he le le don ngam. I mo, i banga, usuan banga le he lo wai chan. Ba do.